ꞌTố té ꞌme lai ꞌhớ lo, ꞌmí song ꞌpi ải ꞌnọng ꞌchái lo khó. Ải ꞌếm ꞌchọ tai té ꞌnọi sia. ꞌChịn hảy tong ꞌva ꞌphạ sút pay sáu ꞌmự ꞌhướn ꞌvươn lo bản pay. Pă phi luông ꞌnhắng ꞌmá biến pên phủ ꞌcốn. Khay lo lan ꞌchái hảy ti săng đé ꞌchịn, ô, ꞌmưa lan ải ꞌếm tai sia té ꞌnọi. Khay ꞌhớ lo, ꞌmưa đảy ꞌlụk đảy ꞌmía ꞌlẹo, hả ꞌhướn hả dảo ꞌchịn. ꞌMá au ꞌlụk ꞌnhính khỏi. Khay lo cu lo ꞌmí song ꞌpi, song tô ꞌlụk ꞌnhính khăn, mết cứ kéng ꞌtăm cun pản eo kiu ú suốt tin phum ꞌpứng ꞌphặp dú khẻo ꞌnọi khẻo thế ꞌmắn ꞌnhá ta ꞌmắn pa khẻ tin ꞌlau ꞌmứa sôi hom ꞌmứa báu bang dú. ꞌMưa au. Pu ꞌnhính cu cắm chế đương ꞌnọ ꞌchịn. ꞌMưa lỏ ꞌlẹ, ꞌcợn ꞌhướn ải dú ꞌcọ ꞌlẹ ꞌchịn, ꞌhướn ải dú ꞌcọ pu nưa ꞌnị, ꞌcọ ꞌlọng nưa ꞌnị ꞌchịn. ꞌMưa lỏ ꞌlẹ, ꞌmưa bả, ꞌmưa uôn, ꞌmưa khay ꞌchí khảu ꞌhướn ải lắp ta ꞌchịn ꞌnhắng lắp ta. Ải báu ꞌmưn ta ꞌnhắng ꞌcoi ꞌmưn ꞌnớ. Khảu phá tu lan ꞌmưa lông luông ꞌlớ ꞌnhắng ꞌmưn ta. Ú, ꞌmí phủ ꞌcốn ꞌnặn ꞌnhắng pên ꞌsướng ꞌsướng ngang, khẻo ꞌto ꞌnua ꞌmắn ꞌcoi kiêu ꞌnị, ꞌná ꞌto phá tu ꞌnị, báu băn hú ꞌto bí khảu cai báu ꞌnớ. Phi luông. Khả ꞌnọng ꞌchái ꞌmắn kin ꞌngai ꞌchịn ꞌnớ, pát ꞌcó ꞌto lượt, phák khóp khóp pinh lượt. ꞌPi ải ꞌmắn ꞌhứ hảy dú ꞌcạ phá tu dú ꞌchịn ꞌnớ, ꞌchí pay khả kin đen ꞌchí báu ải báu ꞌnọng ꞌmá kin, ꞌchí lai ꞌcốn, ăn ꞌva ꞌnọng ꞌchái báu ꞌcợn báu pha lo lo. Hảy dú ꞌcáng phá tu tô ꞌnụ ꞌnhắng ꞌmá tham ꞌmắn hảy ti săng đé khỏi, ô, phi luông ải sú ꞌsị khả khỏi, khả ꞌnọng ꞌchái cu kin sia. Khay lo cu lo báu ók đảy phá tu ꞌsa cón ꞌsị ꞌlẹo, ô, ꞌmứng ꞌchoi cu ải tô ꞌnụ ꞌới, ꞌchịn ꞌva ꞌmứng ꞌmí công cách mạng, cu ꞌchăm cu ꞌchí ꞌchoi. ꞌCợn ꞌmứng ꞌchí nhẳn ꞌa săng ꞌcọ cu ꞌmứng báu băn ꞌnị cu ꞌchí ꞌchoi, khảu dú ꞌtáng ꞌhướn ꞌmứng, khảu dú ꞌtáng ꞌhay, ꞌmứng kin ꞌtáng ꞌhay, khảu ꞌmứng dú ꞌtáng ꞌhướn, ꞌmứng kin ꞌtáng ꞌhướn, cá ꞌchua đu đảy lan khẳng tô ꞌnụ ꞌi bá dá khảu, ꞌnhắng ꞌhế bá dá khảu đé ꞌnị. Cắt ꞌcọ cuột kin ꞌchịn ꞌnớ, ꞌmứng ꞌva ꞌnị bản báu ꞌmắn ꞌnớ ꞌquá. ꞌMắn ꞌnhắng pay cắt ꞌa phá tu, phá tu ăn ꞌsị tô ꞌnụ cắt. Cắt ꞌcọ lọt, ꞌcọ lọt khảu ꞌnhắng khai át. Sa ꞌmuộ kin ꞌngai báu phi luông pay hên. ꞌMá pá tốc ꞌcọ ꞌlọng hua bản ăn ꞌlẹo, ꞌlẹo ꞌhọt ꞌhướn đen ăn ꞌnị. Phung chắng ꞌmắn đen ăn ꞌnị, hua sắn hua bay pay lo. ꞌMứng ꞌva ꞌnị phung chắng ꞌnéo tốc khẳng bả ꞌnị. ꞌMá lắp mịt khả khát, khả khát ꞌlẹ. Tô tó ꞌmá tham ꞌmứng lắp mịt săng ꞌcợn đé khỏi, té ꞌmứng ꞌva ꞌtếng căm ꞌcợn ꞌmứng lắp mịt téng lắp téng hảy ꞌcợn đé ꞌchịn. Cu ꞌchí ꞌmá ꞌa khả sú ꞌsị ꞌnớ, pă phi luông dú ꞌcọ lông ꞌnị ꞌmắn kin ꞌnọng ꞌchái cu ꞌsị ꞌnớ. Ôi, cu ꞌchí ꞌmá ꞌchoi ꞌmứng ꞌnị ꞌchịn, cu ꞌchí ꞌmá dú ꞌnặn ꞌcọ lo hóng ꞌmứng ꞌnị ꞌnớ ꞌchịn, ꞌmới ꞌchịn lắp mịt khả khát, khả khát, tô tẻn ꞌmá tham ꞌmắn. ꞌMứng lắp mịt săng đé, ăn khỏi ꞌcọ hảy ꞌcợn đé ꞌchịn. Lắp mịt khả pă phi ꞌchịn ꞌnớ, ꞌmắn kin ꞌnọng ꞌchái cu ꞌsị ꞌnớ, cu ké khinh ꞌnớ, cu ꞌchí ꞌmá ꞌchoi ꞌmứng, cu lo ꞌmo ꞌmứng, cu ꞌchí ꞌmá dú hing mốt ꞌmứng ꞌnị ꞌnớ ꞌchịn. Ơ, lai lo, lắp mịt khả khát, khả khát. Ải tô khêm, ải tô chếp khếp luông ăn ꞌlẹ, ꞌchọ ꞌhọt biên ꞌva tô chếp khếp ꞌnớ. Chếp khếp lai khong lô luông ăn. ꞌMắn dú ꞌcọ ꞌmướng Ấn Độ ꞌlống ꞌmá tô ꞌnị ꞌnớ. ꞌNhắng ꞌmá ꞌchoi ꞌmắn ꞌlẹ, ꞌmá dú hô ăn song khêm ꞌmạy tin ꞌnón ăn, sảng tin, sảng ꞌnón ăn. Lắp mịt khả khát, khả khát, khả khát lo ꞌmứng ꞌva ꞌnị. ꞌMá khêm chảu luông ꞌnhắng ꞌmá tham khẳng bả khỏi, lắp mịt săng đé khỏi, ꞌmứng ꞌcọ hảy ꞌcợn đé, chong bỏng ngăn tuôn ꞌnị ꞌnớ. Cu đảy ꞌnghín hảy cu chắng ꞌmá lo ꞌchịn. Ôi, lắp mịt ꞌmá khả ải sú ꞌsị ꞌnớ, ꞌmắn kin ꞌnọng ꞌchái cu ꞌnị. Cu ꞌchí ꞌmá ꞌchoi ꞌmứng ꞌnị, cu ꞌcọ lo ꞌmo ꞌmứng. ꞌCọ ꞌmứng ꞌchí ꞌmá dú chắng đa ꞌchớ, ꞌchí ꞌmá ꞌchoi tô, cu ꞌchí ꞌmá dú chắng tin ꞌnón ꞌmứng ꞌnị ꞌnớ, tin ꞌnón báu phi luông, ꞌmắn ꞌquá ꞌmá dú tin ꞌnón. Bản chướng đường ꞌnớ ꞌsị lo ꞌquá, ꞌmá khêm chảu ꞌnăng ꞌmá ꞌnớ. Lắp mịt khả khát, khả khát, khả khát. Khẳng tô pák pốc luông ꞌmá tham ꞌmắn. Ăn lắp mịt săng đé khỏi, ꞌmứng ꞌcọ hảy ꞌcợn đé, téng lắp téng hảy ꞌcợn đé ꞌchịn ꞌmá khả ải sú ꞌsị, pă phi luông dú ꞌcọ lông ꞌnọi, ꞌmắn kin ꞌnọng ꞌchái cu. Ô, cu ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌchoi ꞌmứng, cu ꞌcọ lo ꞌmo ꞌmứng ꞌnị. ꞌChoi ꞌcọ ꞌmứng ꞌchí ꞌmá dú ꞌsướng ꞌsướng đé ꞌchịn tô pák pốc ꞌnớ, ô, cu ꞌmá dú ꞌcáng cong ꞌpháy ăn. Dú ꞌcáng cong ꞌpháy ăn hảư ꞌmắn. Pă ꞌpháy mọt ꞌlớ. Lắp mịt khả khát, khả khát, khả khát. Tô ꞌngung háu luông ꞌcọ ꞌcắm ꞌnưng ꞌmí pét ꞌcợn. Sít ón ꞌnọi ꞌnưng pét ꞌcợn ꞌnặn ꞌnớ. Tô ꞌngung háu ꞌcọ ꞌcắm ꞌnặn mết cứ lo. ꞌMá tham ꞌmắn. Cu ꞌchí ꞌmá ꞌchoi ꞌmứng ꞌnị ꞌnớ, khỏi ꞌnớ, cu ꞌcọ lo ꞌmo ꞌmứng ꞌhéng ꞌnớ ꞌnị, ꞌchịn cu ꞌchí ꞌmá ꞌchoi ꞌmứng ꞌcọ lo bác ꞌnọng ꞌmứng báu tai ꞌnị, cu ꞌchí ꞌmá dú éng ꞌmự ꞌnưng hảư ꞌmứng. ꞌMắn ꞌmá khốt cú dú éng ꞌmự ꞌnưng ăn đa ꞌlẹ. Lắp mịt khả khát, khả khát. ꞌMá phák ꞌtau cắp lo ăn ꞌmá dú ꞌmá ꞌchoi ꞌmắn. Cu ꞌchí ꞌmá ꞌchoi ꞌmứng ải ăn bả khỏi. Khay lo ꞌmắn khả ꞌnọng ꞌchái ꞌmứng kin cu ꞌcọ hu lo lo ꞌnớ ꞌchịn cu ꞌchí ꞌmá dú ăn khứ ăn hua lai ăn khứ ăn tương tốc nhả cá ꞌnớ ꞌmứng ꞌnị ꞌnớ ꞌchịn. Ơ, lai lo ꞌchịn ꞌnị. ꞌMắn ꞌmá phák ꞌnớ, lắp mịt khả khát, khả khát. Ải ꞌtau ꞌmá tham ꞌmắn đa ꞌlẹ. Ăn ꞌtau ꞌnớ ꞌquá, ꞌtau dú ꞌcáng ꞌmướng khiêng ăn đé, té ꞌmướng khiêng ꞌhế ꞌmá kin ꞌtau đé ꞌnớ. Sỏn ꞌnớ ꞌmá khai ê đé. ꞌNhắng ꞌmắn dú ꞌchoi khẳng bả khỏi ăn. ꞌNhắng hua lai ꞌmắn ꞌmá ꞌmưn dai. Pay lo ꞌmứng ꞌva ꞌnị, pu pay lo, ꞌmưa ꞌlạ lai. Bả khỏi ꞌmưa, ꞌnhắng ꞌmưa báu tơ, báu tơ lo ꞌlới. Ăn nà. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌmá pắt mu hong báu phi luông ăn ꞌnặn ꞌlẹ, hong pên bế, bế dú. Úi, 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 úi. Ui, ꞌmá khêm chang sắc chốt lót phúm phú ꞌnưng ꞌpi ꞌnị. Ôi, chết tai ꞌlẹo, chếp ꞌhêng căn ꞌnê, ngú ꞌmá ôn, khắm khít dú sảng ꞌnón, ꞌchí ꞌmá khít bớt khửn. ꞌNhắng tô chếp khếp náo, ꞌsớ ꞌmưa ꞌmắn ꞌsịn thôi. Ôi, chết tai, chả khát, ꞌcọ ꞌmá sáư pay páo ꞌpháy. Tô pák pốc lon tón đin khửn ꞌsịn ꞌlẹo. Tảu ꞌnhắng phung, so kén ta. Bắn nữa nó, sao bắn? Ừ, thôi. Ui, ꞌcốn chán pay ꞌnưng ꞌchương ꞌéng ꞌmá ꞌnưng, ꞌmắn phung ꞌmá ꞌnặm ꞌéng ꞌmá ꞌnưng, ꞌchí ꞌmá suối kén ta. Khảu túng háo tót, báu khảu ꞌmá thôi, ú, ꞌgớn tai. Sáư ꞌmá ꞌván ꞌhế phít phi ꞌcọ hóng, ꞌchớ báu pên điêu. Chán ꞌmá phi ꞌcọ hóng ꞌmá ꞌván ꞌlạy, tô hăng tó ꞌnặn lăn, ꞌmắn ꞌhung đum, sa ꞌchí ꞌnớ, ꞌmướng ꞌván ꞌnị. ꞌPứng tô ꞌmá ꞌchoi ꞌnị. Ôi, phít phi mốt, ꞌcú điêu sáư ꞌmá ꞌtáng ꞌhính mốt, ꞌmá tô ten ꞌnhắng ꞌmá ꞌlẹo. Ôi, ꞌtáng ꞌnặn ꞌtáng ꞌnhắng ꞌnị ꞌlẹ, ꞌmướng ꞌmá. Ôi, pay ꞌcứ, pay ꞌcứ ꞌnọ ꞌlạy ꞌphạ, phít ꞌphạ điêu ꞌnặm. Ú, ꞌmá phák ꞌnhắng tốc ꞌsướng, ꞌhua lai, ꞌmá tủm tim, tủm tim. Ôi, pay lai điêu, pay ꞌcứ cang khuống ꞌlạy đi chăn thôi ꞌnặn, ꞌchí ꞌlón. Lá tau tốc, ôm, pay ꞌcứ lai, ú, khẳng bảo khốn, lặp đi, pay 3 ꞌvến 3 ꞌcứn, pay khó, phák con, điêu síp tau khát. Ú, ꞌmá ꞌlống ꞌnớ, ꞌcứng khửn ꞌlống tô. Tô ꞌquái ꞌchí ꞌnị, ꞌquái ꞌnọi, ꞌquái ꞌhám ꞌchí ꞌnị. Ôi, ôi. Hế ải khé ꞌnọng ꞌmá ꞌmáng ꞌmá kin au ꞌmiêm ꞌchí ꞌcú hua pun nhăn ꞌhêng ꞌnọ ꞌmướng ꞌmắn ꞌnị. Nhăn bả nhăn bóng ꞌnhá pay khả. Sa đé chảu báu khả, ꞌcú ꞌchí khả ꞌmắn sia ꞌlẹo. Hák chảu ꞌcọ khả. Đứa ꞌcốn chảu ꞌmá khả kin păng pảo căn đéo ꞌnị ꞌnạ ꞌchí ꞌnưng ꞌmắn ꞌnị. ꞌNhắng păng pảo căn đảy ꞌchí ꞌnọ ꞌmắn ꞌnị. Ih bái chôn ꞌnọi ꞌnạ. ꞌVa ꞌchí tô bái ꞌhí pay ꞌchí ꞌnhắng ê ꞌva chảu tô pay ꞌmá đảy ban. Tô ꞌnạ. Khay ꞌlọ ꞌchí tô bái bả đính tướng đính thùng. Bái ꞌmí kin bái ꞌmá ꞌnạ. Ih ꞌlọ bái bả khó. Bả khó. Khay ꞌlọ bả đính tướng đính thùng. So dú ꞌtáng ꞌmướng Pô Ngô ꞌmá sa hang mết cớ. Tô ꞌtẹ ꞌmá lai. Tô. Khay bả đính tướng thùng ꞌnị ꞌlọ ꞌmá ꞌchương bả Thạch Seng. Pín sao. Bả Thạch Seng ꞌcốn khó. Pín sao. Máy Thạch Seng pín sao ta quế ꞌchí. Ôi, ꞌcú ꞌnung sửa lắng đèn bảo ꞌcú khó, sao báu tô, ꞌcú đế chả báu đảy tô, ꞌcú ꞌchí au ꞌngớn ꞌmướng ꞌcốn măn. ꞌMắn đảy song măn ꞌnặn, đảy song tô ꞌquái, ꞌmắn tô ꞌquái tô măn ꞌnặn ꞌnớ, té ꞌchạu ꞌnớ. Hák ꞌchớ ꞌcú hên, ꞌlụk khắp lai ꞌcú tuổi 5 pi ꞌnặn ꞌlẹ. ꞌChớ ꞌnạ, khay ꞌcú ết tuổi ꞌlẹo. ꞌChí ꞌlọ, pay ꞌlẹo, pay ꞌchí ꞌnạ, báu đảy ꞌnhắng sao thôi ꞌnặn ꞌlẹ, ꞌchí ꞌnạ. Dú ꞌlọ bả đính tướng đính thùng ꞌnị, ꞌnọng sửa sĩ quan ꞌhại ꞌtếng ꞌlám, điêu ꞌcốn út ꞌnặm ỏi ꞌmá tỏn ꞌpo ta. Mẹ ꞌnái ꞌcọ păn tơn, điêu ꞌchọ ꞌlọ bả khó, ꞌnhó thỏ, điêu ꞌcọ ꞌlọ tun ꞌmá thôi. ꞌNhắng sửa lắng đèn bảo, ꞌchớ chép báu ꞌhại, tai ha sam pay ưởi, ꞌnọng ꞌnhính, thỏ ꞌnón, ꞌnọng ꞌmá siếp ꞌpe, tô căn. Mẹ pay ưởi ꞌnọ, pay ưởi cốc ꞌnọ, tô bả đính tướng. ꞌMắn pên ók sến ꞌnung sửa ꞌnị. Điêu mẹ thứ song ꞌnớ, ꞌchí tô bả đính thùng. ꞌLẹo hăng mẹ chăn ꞌnhính mết cớ mết ꞌnê ꞌnặn ꞌnạ, tuổi trẻ ꞌnị tô hăng bả khó ꞌnặn ꞌmá ꞌlới ꞌnớ. Quay ꞌcứn bả ꞌmướng pên bả khó ꞌnặn, ꞌchớ ꞌnung sửa lắng đèn bảo, ꞌchí ꞌnạ ꞌquá ꞌluống ꞌmá căn sửa lắng đèn bảo ꞌcọ, ꞌchí ꞌnung ꞌquá ꞌluống ꞌmá căn ăn thuổi tô ống chăm cang ꞌpán ꞌcọ, ꞌnung ꞌluống báu ꞌmặc ꞌnhó khua pí mù pưa chán, ꞌlẹo ꞌlẹ ꞌchí ꞌnạ ꞌmá ꞌnị. Điêu ꞌlọ ꞌmướng ꞌmắn ꞌnị, bả đính tướng ꞌnặn ꞌnị ꞌmá thùng, tô mẹ khăn ăn. Ừ, mẹ tiên khăn ꞌcọ. ꞌQuá ꞌlọ mẹ khăn ăn báu tô ꞌnạ. ꞌMướng ꞌmắn ꞌnạ. Tô ꞌlọ ꞌlẹ, sau ꞌcọ ꞌlẹ tô. Khay ꞌlọ. Su ꞌnhá ꞌmá khả hua căn. Ôi, mứt ꞌlụi. Pay ải, phân biệt bả ải ꞌchí thử cón ꞌnị ꞌnớ, bả ꞌlạ ꞌdội. ꞌCú chắng au mẹ ꞌdội hả, bả ꞌlạ báu ꞌdội, ꞌcú chắng au mẹ ꞌdội hả, ꞌnọi ꞌnưng. Ải ꞌchí thử cón. Ải ꞌchí thử ꞌdệt ꞌviạk cón. Pay ꞌdệt ꞌviạk hắp ꞌnhá ꞌmá hả ải 30 phon. Phon ꞌnhá khảu ꞌmắn cón lan, ꞌmắn ꞌnọi ꞌcọ ꞌlạ. Bả đính tướng ꞌnhó khửn chim, ꞌmắn đảy pay 10 phon, đảy 20 phon ꞌmắn ꞌnạ. Đảy, ꞌdặng song ꞌtưa, ꞌnón ꞌvến tốc 2 ꞌmự. Bả đính thùng ꞌnhó khửn chim, đảy pay 11 phon, đảy 22 phon, bớt khảu bả đính tướng ꞌnặn. Báu ꞌnón ꞌvến sắc ꞌtưa, ꞌlẹo pay ꞌdặng sắc ꞌmự. Bả khói ꞌnhó khửn chim, ꞌhại. Dú đom săng bản. ꞌMướng ꞌmá tô ꞌlính tua khả hăng tô ꞌnộc, tô ꞌnụ, ꞌnộc tủ, ꞌnộc sau, phủ ꞌcốn, phủ hán, phủ ꞌmẹo, các thứ, khăng ꞌmá tham, khăng bả khói. Sư ꞌmướng ꞌsướng ꞌhại. Ô, ải ta, ꞌcú ꞌdọ chết thử au 30 phon ꞌnhá lan ꞌnị ꞌmá, báp au đảy ꞌmá chiến điêu. Hơ ꞌlọ. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌchí au đu ꞌnhính hảư báp, báp thử đảy, báp au đảy. Đu ꞌnhính ꞌmắn ꞌcọ hảư báp, hảư tín sỉnh ꞌnhắng báp hảư khắm. Báp au đảy ꞌlọ, có thể ꞌmắn ꞌchí hảư chỉ đu ꞌnhính ꞌmắn. ꞌMắn hứa cắp khỏi bả ꞌnhón cỏn ꞌnưng. Báu ꞌnưng căm ꞌnưng khảu bả đính tướng thùng ăn ꞌnọ, ꞌpẹ ꞌcốn 12 phon, 13 phon pay. Ô, ꞌcú ꞌchí ꞌchoi ꞌmứng ꞌnớ, ꞌmí công cách mạng hảư ꞌcú, ꞌcú ꞌnhắng ꞌchí ꞌchoi. Ờ, lai ꞌlọ. Ải ꞌtơ ꞌnụ ꞌhớ, khảu dú ꞌtáng ꞌhướn, khảu ꞌtáng ꞌhay ꞌmứng kin ꞌtáng ꞌhay, khảu dú ꞌtáng ꞌhướn ꞌmứng kin ꞌtáng ꞌhướn. Cá ꞌchua ꞌlụk ꞌlới lan khăn ꞌtơ ꞌnụ ꞌi, ꞌvạy dá khảu dú ꞌcứa ꞌnộc ꞌtụ ꞌnộc sau, ꞌsớ ꞌmá ꞌnăm ꞌhay ꞌmá ꞌkiệt ꞌmá khó, ꞌmá ꞌquiệt, ꞌmá khó, ꞌmá tót kin. ꞌLẹo tô đinh tô cang ꞌmá ꞌhút kin, ꞌmá hák au ꞌmá ꞌlóng ꞌcọ khốp kin khảu ꞌhay khảu ꞌná, ꞌcốn ꞌmứng ꞌnụ ꞌmí ꞌchí ꞌnụ ꞌquá ꞌmứng ꞌmá ꞌnị. Ú, ꞌnhắng ꞌmá ꞌchoi ꞌmắn ꞌlẹ. ꞌMá ꞌnắm, ꞌmá ꞌchoi ꞌmắn. ꞌTụ Sửa ꞌló, đưm sia ꞌló, đưm sia ꞌnạ. ꞌTụ Sửa ꞌnhắng ꞌmá tham ꞌló, ꞌTụ Sửa ꞌcọ ꞌnọ. ꞌTụ Sửa ꞌnhắng ꞌmá tham ꞌmắn ꞌnọ. ꞌMứng hảy săng ꞌnẹ khỏi, ꞌsịn ải ta báu ăn nhả lan. ꞌCọ báu ꞌpẹ ꞌcọ lai ꞌnớ, ꞌsịn ꞌmá ꞌmứng ꞌmí công khắp mạ, cách mạng ꞌcọ chăm ꞌcọ ꞌchí ꞌchoi ꞌmứng ꞌhại ꞌná, ꞌhại ꞌná, ꞌsịn ꞌcọ ꞌmứng ꞌchọ săng hảư ꞌcọ báu, ꞌsịn ꞌmí công săng. ꞌMứng kin ꞌtụ ꞌngúa ꞌtụ ꞌquái, kin ꞌtụ mu ꞌtụ bẻ, ꞌTụ Sửa ꞌhế ꞌmá kin ꞌnị ꞌnị. Bả khó, bả Thạch Seng ăn báu. ꞌTụ Sửa chông luông ꞌmắn ꞌhéng ꞌnọi ꞌphạ, Sửa ꞌtự dú ꞌcọ ꞌviạk ăn bả. ꞌMá puốt ꞌhéng hảư bả khó. Pay háp nhả lan. Pay 15 phon. Ú, ꞌnhắng lắp ta bên ꞌmắn ꞌhướng nẳng bản ꞌmướng puôn hô ꞌmắn ꞌmá sim tắp ꞌcọ ꞌlưng. Au puôn ꞌnón bên hú ꞌmưa mết, ꞌvạy bả phaư ꞌcợn ꞌnạ ꞌsịn. Bớng ơ bả khó, lai. Khăn ꞌnưng hua ꞌnọi ꞌpo ta ꞌnạ. Khăn ꞌchưa ꞌpo ta ꞌmá ꞌkhue ꞌmắn ꞌchắng hăng bả Thạch Seng mết ꞌcứ ꞌlẹ. ꞌHại ải dứt thì lơm dứt song. Cuông hua seng điêu. Háp ꞌqué ꞌnặm ꞌnưng, ꞌmắn ꞌhéng khổ khốt. Au pắt pa ꞌmá ải kin. Bả đính tướng au cuông hua điêu, ꞌpo ta ꞌnặn sa ꞌnặn pẹt lạt sóc. ꞌHéng khổ khốt. Đít phớt khửn chông lan khăn nắp keng khăn nắp kha. Nhít ꞌnưng ꞌmá pa lơm khăn dạp, khăn dạp ꞌló ꞌmá au sắc tô. ꞌMắn lon ton can ꞌmá pớp đảy sắc tô. ꞌMắn ꞌmá ꞌnị. Cuông hua seng điêu. Bả Thạch Seng, bả Đính Thông, ꞌnhó khửn chim. ꞌHéng thóng ꞌhéng cang slat. ꞌMắn ꞌmá căn đớp bắt đảy song tô pa ꞌchớng. Tông tô ꞌme đón tô súa dú. Tông tô po. Pa ꞌchớng dú. Bả Thạch Seng ꞌnhó khửn chim. Ải chom púa hả ꞌmá ꞌchoi ꞌmắn, ꞌmá ꞌhan. Ăn ta hua seng ꞌnặn hả ꞌmắn. ꞌHan hả ꞌmắn ꞌnọ, 3 bến 3 ꞌcứn ꞌcọ mẳn dú bá ók sắc bớp ꞌnặm. Pắt lai, ꞌmắn ꞌmá thó sai sam hó ꞌná, tô pa ꞌnạ, hú, khék ải ꞌnọng ꞌtáng ꞌme ꞌmía ꞌmắn ꞌluống ta, ꞌmá kin ꞌdệt sôm, ꞌdệt mẳm, ꞌhướng pính, ꞌhướng chí, ꞌhướng kin, ꞌhướng au, ꞌhướng, hú, cảu au khơi, síp au khơi, cảu lan khơi, síp lan khơi, cảu ꞌlụk, síp ꞌnọ mắc ók ꞌchớ ꞌnặn ꞌlẹ, ꞌmứng ꞌmắn ꞌnị ꞌmá bái ꞌnạ, ꞌmắn ꞌdệt thử sam điểm ꞌcọ lai. Hay là, ải ꞌdệt thử điểm thứ sí khék ꞌnạ. Khay lo, ꞌnăng lo. Ải ꞌdệt thử điểm thứ sí khay lo, pay au ăn tao ꞌcọn điêu, quang ꞌmá muông. ꞌMá muông tay, ꞌmắn ꞌlống mết ꞌchu khang ải ꞌnhí kin. Bả bá ꞌlống mết ꞌchu khang ải, có thể ải bá kin. Bả lính tướng ꞌnhó khửn chim. ꞌLống mết ꞌnhắng ꞌmí hả nga. Ơ, ꞌnhắng ꞌmí hả nga ꞌmắn ꞌnạ. Bả lính thống ꞌnhó khửn chim. Có ꞌlống, ꞌnhắng ꞌmí hả nga, ꞌme nga ꞌnhắng hả pua. Pua ꞌnhắng ꞌmí hả nuối. Lai bái ꞌnạ. Hay bả Thạch Seng ꞌnhó khửn chim ꞌlú, báu khó. Hay thôi ꞌmắn ꞌnạ, đi săng ók săng ꞌmá. ꞌMắn ꞌcọ hay căn đé, lom dú pá lau, ăn hay, hong, hay ꞌmú, ꞌmú dú. Ô, tao ꞌcọn điêu ꞌnị. Quang điêu ꞌmá muông tay ꞌnị, ải ta ꞌcọ thử ꞌnị. Khỏi lính tướng thống lo ꞌlống mết ta ꞌcốn chắc khang, chắc ꞌcọ tốc, báu tốc săng ꞌmá ꞌcọ lai. ꞌCú ꞌchí ꞌchoi ꞌmứng ꞌnị, ꞌcú lo mo ꞌmứng ꞌnị ꞌnạ. Tô ꞌnụ ăn ꞌmá ꞌchoi ꞌmắn, ꞌmắn ꞌnị tô ꞌnụ, tô ꞌnộc ꞌcọ ꞌnạ. Tô ꞌnụ ꞌhớ, khảu dú ꞌtáng ꞌhay ꞌmứng kin ꞌtáng ꞌhay, khảu dú ꞌtáng ꞌhướn ꞌmứng kin ꞌtáng ꞌhướn. Cá ꞌchua ꞌlụk ꞌlới lan tô ꞌnụ ꞌhớ, pá dá khảu, điêu tô ꞌnộc ꞌtụ ꞌnộc sau ꞌhớ, ꞌchớ sau ꞌphạ tay ꞌmá ꞌnặm ꞌhay ꞌngúa ꞌquat ꞌmá chó kin suôn đủng suôn khới, sau tô đính ꞌmá ꞌhụt kin, ꞌmá ꞌlóng ꞌnớ ꞌmá ꞌkiu kin khảu ꞌviạk sau ta cá ꞌhay ꞌnị ꞌnớ. ꞌChí ꞌnạ ꞌquá ꞌpứng tô ꞌmá nhẳn ꞌmá khang, ꞌmá tô ꞌmá nhẳn ꞌmá khang. ꞌNhắng khửn ꞌmá ꞌsứa sí tô. Báu ꞌmí ꞌmá muông hảư ꞌmắn. ꞌMắn ꞌnhắng au khang ꞌcọn ải ta ꞌmắn nhé hảư quang. Pay ải à, ꞌlụk ꞌchí quang ꞌmá muông ꞌnị. Điêu ꞌnị pay dản, căn ꞌnhắng tốc sí hả khang. ꞌMắn ꞌnhắng quang sáp bếc, au ngả cốc, hú, ꞌmắn ꞌnhắng tô ꞌtông lủm đỉm ꞌmắn ꞌnạ, hú, pua ta ꞌmắn vít pay ꞌmá ꞌlạ, hả tô ꞌnặc phốc pít ꞌtông ꞌnớ, báu hả buôn hên ꞌnớ. Lai, lai, khang ꞌnạ, hả ꞌmá dú quýt sưng ăn. Ải báu kin ꞌcọ lai, ải thử ꞌnạ, ꞌmá pay sưng cáu. Au ꞌmá lai, tô tó, tô ten, ꞌmá ꞌhán so, ꞌhán so ꞌmắn ꞌnạ. ꞌMá ꞌhán so kin ꞌmá muông ăn lai sư pít. Ô, bả ꞌchí sing pên pua pé, ꞌcọ lo thảu ơi, ꞌmá tô so ꞌmía ꞌmắn ꞌnị ꞌmắn ꞌnị. Hả ơi, thử điểm ꞌnọ ꞌcọ lai, ꞌnạ ꞌchí ꞌmắn ꞌnị. Khay lo, ải ꞌchí thử au đu ꞌnhính ꞌcọ. ꞌCọ bả lính tướng ꞌnhó khửn chim, chúng mứt hả ꞌnón dú. Hỏng ꞌnón ꞌnặn, ꞌtứ ꞌlứa au, ꞌchí au ꞌme ꞌlạ au. ꞌTứ ꞌmá ꞌlứa. Bả ꞌlộn ꞌmá thôi, phải ꞌcứn ꞌmá, ꞌcọ ꞌchí mót điện sia. Hả ꞌhướn, ꞌhướn ꞌmắn mưn ꞌlớ, ꞌmứng bả ꞌnị ꞌmắn ta pi, lươn mạt mạt ꞌchí ꞌlớ sưn ꞌlớ. Bả lính tướng ꞌmứa lai hỏng ꞌmá ꞌkhue. Plat ꞌlôm. ꞌTáng ꞌhại ꞌcứn pin ꞌmắn ꞌnạ. Phải ꞌcứn lai ꞌlôm ꞌmắn ꞌnạ, báu lai khảu ꞌmứa lau. Bả lính thống ꞌnhó khửn chim. Điêu ꞌlụk ꞌmắn ꞌna điêu ꞌmuôn khửn sửa khửn ꞌphạ khửn ꞌnọ. Pên ꞌnọ bác ꞌcốn ꞌnị ꞌsị ꞌlụk ꞌnhính quái ꞌlẹo ꞌsịn ꞌnọng ꞌmắn ꞌnị. Điêu ꞌmưa đảy hỏng thứ song, ꞌlốm. ꞌLốm thôi bác đảy hỏng thứ song. ꞌCứn sáư ꞌcứn ꞌmá. Khang bả khó ꞌnặn, ꞌmứng ꞌmắn ꞌnị ꞌnhắng hảy dú cang khuống. ꞌMứng hảy săng khỏi, tô ꞌmá ꞌhính hỏi ꞌmá tham ꞌmắn ꞌmắn ꞌnị. Ô, ải ta cu ꞌhớ báu thử au. ꞌNụ ꞌnhính ꞌmắn ꞌnón dú hỏng ꞌnón sam ꞌcốn, ꞌchí ꞌlưạk au ꞌme ꞌlạ ꞌmá ꞌlưạk ꞌkhoa bả đính tướng lính thông ꞌnọ, ꞌmưa đảy bả đính tướng ꞌnọ đảy hỏng khoe ꞌlốm bả đính thông. ꞌMưa hỏng thứ song ꞌcọ ꞌlốm, khay cu ꞌviến chắc hỏng ꞌnhính ꞌchí báu ꞌlợp ꞌcọ ꞌlạ ꞌquá, cu ꞌnọ cu ꞌviến yéo ꞌviến bét, cu ꞌchí ꞌchoi ꞌmứng ꞌná, ꞌchoi ꞌcọ ꞌmứng ꞌchí nhẳn săng ꞌmí công săng hảư cu ꞌviến, bác ꞌcốn pay ỉn ꞌlom cang bản cang ꞌmướng ꞌnặn, ꞌmứng ꞌcọ khảu mô lăng sao hảư, ꞌmứng pên tóp pên phông pay ꞌsịn tô ꞌmá ꞌhính hỏi ꞌnhính khảu mô lăng hảư bá bá pán, pên phông ꞌlẹo khảu ꞌmưa ꞌnạ, tô ꞌmá ꞌhính hỏi ꞌsư ꞌmá ꞌlẹo ꞌmắn ꞌnị. ꞌCứn, ꞌmứng ꞌchí au ꞌme săng, cu ꞌchí au ꞌnụ ꞌnhính ꞌlạ sau ꞌnặn ꞌnớ ꞌchịn. ꞌMẹ ꞌnụ ꞌnhính ꞌlạ sau ꞌnhính ꞌdệt dưỡng ꞌmứ ꞌmá ꞌsị ꞌlẹo, hỏng ꞌnón sá ꞌcọ sam ꞌme ꞌlạ ꞌcọ dưỡng ꞌlẹo. Au ꞌme, ꞌme ꞌlạ ꞌnặn ꞌcọ, ꞌme ꞌlạ ꞌtẹ cu hên ꞌchu hung ꞌchu căm ꞌnọ ꞌnị, ꞌtếng ꞌviến ꞌcọ hên, ꞌtếng ꞌcứn ꞌcọ hên ꞌnớ ꞌnị, cu hák dú đi ꞌnớ ꞌchịn. ꞌMứng ꞌchí au ꞌme ꞌcọ, bá hên côn cu sáp pay ꞌlo, ꞌmứng bá ꞌnhại bát tín pay ꞌlo, ꞌmứng ꞌcọ ꞌnhang pay ꞌlo hên côn cu mót, ꞌmứng ꞌnhang đé bát tín ꞌnặn ꞌlo hên cu sáp pay, ꞌmứng pay đé pay ꞌtoi hung ꞌnặn ꞌquá. Sáp. Tơ ꞌmắn bin păn póng pay ꞌnớ. ꞌNhính ꞌcứ dong pay, ꞌcứ dong pay, ꞌcứ dong pay. ꞌNhính pay ꞌdị so khang ꞌmứ ꞌme ꞌnụ ꞌnhính ꞌlạ pua ꞌnặn, săng păng păng ꞌmắn nảu chắp ꞌpo ta bớt. Điện khửn ꞌlạy, bản ꞌlạy, ꞌmứng bản dô ꞌlạy, ꞌmứng ꞌnị ꞌnạ thử điểm ꞌnọ ꞌcọ ꞌlạy. ꞌMắn hung sửa ải so ꞌmá băn cá sam ꞌcốn sui. Bả đính tướng ꞌnị ꞌlo, ꞌmắn hung sửa ải so ꞌmá sót so ꞌlo, thiếu ꞌpo ta ꞌmắn síp tốc. Hung sửa cáu ꞌnặn, điêu ꞌlo kéng ꞌhại cáu ꞌnặn. ꞋLẹo bả đính thông ꞌnị ꞌmá ꞌnhó chim khửn ꞌmá, ꞌmá sót khong ꞌpo cáu ꞌnị. Pék ꞌpo ta ꞌmắn ók sia ók ꞌtoi ꞌnạ, báu lưn báu sứa ta săng. Bả khói ꞌmá ꞌnhó khửn chim. Ui, ꞌmá sót bát cuôm so, mủ so, sửa so, dép ꞌhại so, sứa ꞌpo ta ꞌmắn síp tô báu ók sia ók ꞌtoi ꞌnưng ꞌmắn ꞌnị. ꞌNhính khăn hưa, lưới ꞌcứ ꞌtơ khửn tô đuông ꞌchí ꞌnị ꞌnị ꞌhô. Ui, khai ải thử điểm săng ꞌmứng ꞌcọ doi ꞌnớ. Khai bả đính tướng ꞌnị báu doi ꞌcọ lai, bả đính tướng ꞌnị ꞌnạ. ꞌMẹ au ꞌnụ ꞌnhính cốc cu ꞌnạ, bốt sau pay ꞌnụ, ꞌnặn ꞌmẹ ꞌcọ khăn ꞌquá ꞌmắn ếch tuổi ké, ꞌmắn ꞌlạy ꞌmẹ tuổi ón ꞌnớ, ꞌkhoi ải ta báu hảư ꞌnớ. Khai bả đính thông ꞌnị cu thử điểm thứ song ꞌlo ꞌmứng ꞌcọ chóp. Au ꞌme ꞌnụ ꞌnhính thứ song cu, điêu khang bả khói ꞌnị ꞌlo, thử điểm ꞌnặn ꞌcọ ꞌmứng báu thiếu sắc ꞌmôn, au ꞌme ꞌnụ ꞌnhính ꞌlạ cu. Tốc ꞌmứ pư phả ꞌlo ꞌmắn ꞌnị, ꞌcọ ꞌhế bô lịch ꞌmứng theng sau báu lá bóng lá ꞌnọ ꞌmắn ꞌnị. Hứ, hả khả, hứ. Song ꞌcốn ꞌnặn ꞌhớ, kếk khỉng ꞌlô báu đảy khang ꞌme khăn păn khả. Khơi ꞌmía 3 pi. Pay in ống đé căn, cứ lông cứ pá, pay căm ꞌmo ꞌkhoe. Sau đảy, bả đính tướng đính thông, sau đảy cái thươn, ꞌmắn đảy tô nghìn. ꞌMá căm thứ song, sau đảy tô nghìn, ꞌmắn đảy tô phan. ꞌMá căm thứ sam, sau đảy tô phan, ꞌmắn đảy tô quang. Khả ꞌmắn ꞌsịn đé ꞌnớ, ꞌchịn ꞌmá căm thứ sí ꞌlo, thứ hả khả ꞌlo. Khả bả Thạch Seng ꞌnị. Bả cu khả đảy. Cu khả đảy bả ꞌmía bả Thạch Seng ꞌnị ꞌhớ ꞌlo. ꞌMía cu ꞌnị, cu ꞌchí hảư ꞌmứng, điêu kéng ꞌmía ꞌmứng ꞌhớ, ꞌmứng ꞌchí đảy. ꞌMứng ꞌchí đảy song suốt, ꞌchí sí song hí. Điêu ꞌlo bả ꞌnị, ꞌchí song hí ꞌnị. Điêu cu ꞌchí au ꞌmía bả Thạch Seng ꞌnị. Bả đính tướng ꞌnị. ꞌMắn khăn ꞌmắn chăn ꞌnưng ꞌmắn ꞌnạ. Pha thô pơ pên phaư ꞌmứng ꞌmắn ꞌnị. Khả đảy ꞌnạ. ꞌHáu au. Điêu ꞌmứng đảy song ꞌmía cướn ꞌchịn ꞌnạ. Cu nhường ꞌmứng ꞌchịn. Khả ꞌmứng ꞌchí ꞌmá sí ꞌlẹo, ꞌmứng ꞌchí đé ꞌmía cốc ꞌmứng ꞌnạ, ô, cu ꞌchí ꞌmá sí ꞌlẹo, cu hảư ꞌmứng ꞌnạ thôi ꞌchịn ꞌnạ, ꞌmứng cu ꞌchí ꞌdệt lai cắp ꞌmứng, ꞌdệt chắng ꞌmự ꞌclen ꞌmá, ꞌmá kí pác sút chuộc cuông ꞌnhá ꞌnọ, báu khảu săng ꞌnhá báu ꞌnhá ꞌváng, cu ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ꞌlẹo ꞌchịn ꞌmắn ꞌnị. ꞌChịn ꞌlo ꞌmứng ꞌmắn ꞌnị. ꞌMắn au khưa ꞌmá ꞌhiết ꞌcuôn ꞌcọ ꞌnị. ꞌMá ꞌhiết ꞌcuôn ꞌmá khảu ꞌnhắng ꞌcoi pay in ống ꞌchịn ꞌnạ, báu lo ꞌdệt ꞌnhứa, ꞌháu ꞌchọ ꞌhướn ꞌcọ ế ꞌnạ ꞌchịn. Khua khum hiêu ꞌnặn ꞌmắn lơc ꞌnọi pha, ꞌcọ ꞌlạ ꞌchọ 20 mét khong khum hiêu ꞌnhứ ꞌnớ. Lăng ꞌhiết ꞌcuôn song ꞌnọi ꞌtoi ꞌlọt ꞌlọt, lon ꞌtọn ꞌpặp ta sui ꞌcọ tắp ꞌmắn so khum ꞌnị ꞌmắn ꞌnớ. Bả đính tướng đính thông pom căn điêu so khum ꞌmắn bả. Sui ꞌlạ ꞌlẹo, báu ꞌhế khả ta ꞌmắn hẳn tốc pay, tắt au ꞌcọ quay pang ꞌmá hả hốc chết co, ꞌmá lớp so khum ꞌmắn. Khum ꞌmắn ꞌcọ dáo mét 3 mét 2 thôi, pá khu ꞌnạ. Lớp so đảy au đin, chăn đin ꞌmá thôm so. Hăn ꞌhế tai điêu cuông ꞌmắn ꞌcọ pên hu hống hô, ꞌchớ ꞌlớ ꞌmắn ꞌnạ. Báu hên au khưa ꞌchu ꞌmá ꞌcọ bang hên ꞌcọ ꞌlớ, ꞌnhính ꞌviến tao ống ꞌcọ pom pu ꞌnạ, điêu ꞌmắn ꞌcọ sum ꞌmự đé pay ải pay sáo, khảu khả báu hên ꞌcọ ꞌlạ, pớt sáo báu, ꞌsướng ꞌchư pay pu ꞌchọ sáo ꞌcọ sáo, ꞌmự đé ꞌcọ báu hên ꞌnạ, ꞌchịn khua sáo khả ꞌmắn, dăm ꞌchí đé. Pay sáo ꞌcọ báu hên hung ꞌmá ꞌnị, ꞌnhắng báu ta ꞌmá ꞌlam, ꞌlam ơi, ꞌmứng pay sáo, pay ải ꞌmứng ê đu ꞌchịn, ta ꞌmá pay đảy 3 bến, pay đảy 3 ꞌcứn, pay đảy 90 pom pu ta ꞌmá sáo ꞌnạ, khua pom pu ꞌmá ꞌkhoe ꞌnạ, ꞌmắn báu ꞌhế pay. Ô, ꞌmắn ꞌmá ngắm ta ꞌmá, ꞌmá pom pu ꞌmá ꞌkhoe ꞌcọ ꞌhế pay ꞌnạ, ꞌmắn ꞌnhắng pay ꞌlạ ꞌcọ táng pom pu ꞌlẹo tiên. ꞌMá ꞌkhoe ꞌnặn pay hên khong phốt ꞌmá ꞌtinh ꞌnưng, kéng khong đin thôm, ô, báu cai ꞌlẹo ꞌmắn ꞌmá cuột ꞌmá cắp ók. ꞌCặp au lo. Hô, ꞌnhắng ꞌnghín bản khéo béo béo. Khay ꞌhơ, bả đính tướng, bả đính thông, ꞌhơ, sui cu sổ khủm ꞌmưa cu lăng hiết ꞌcuốn, song ngoáy ꞌcuốn ꞌnị. Khay ꞌhơ lo. Sau ꞌchí băn khả cu đé, băn đảy ꞌmía cu đé ꞌnớ. Kha ꞌmứng ꞌnhá ꞌmá ꞌmú ꞌvạu ꞌchớ ꞌme lả ꞌí đé ꞌnớ, ꞌsịn sáo hên ꞌnớ thôi đé ꞌnớ. ꞋLẹo ꞌmứng ꞌcoi chaư ꞌme lả ꞌí, ꞌlẹo au khảu, au ꞌnặm, au nhứa ꞌmá hảư cu kin. ꞋLẹo ꞌchớ chaư ꞌmứng ꞌmá, ꞌmứng ꞌmá ꞌtếng ꞌcứn thôi đé, ꞌmứng ꞌnhá hảư ꞌtái ꞌnái ꞌhụ, té bản té khuống ꞌhụ, ꞌmá ꞌtếng ꞌcứn, ꞌmá ꞌtếng ꞌbến có thể ꞌchớ phát hiện ꞌhụ, ꞌchớ ꞌlẹo ꞌchớ ꞌmá khả cu, cu ꞌmí đuôn đé. Sắng tô man ꞌmứa, tô man ꞌmá ꞌvạu ꞌchớ ꞌme lả. ꞌMe lả lom cất téng khảu téng nhứa, ꞌchớ ꞌtếng ꞌcứn. Song ꞌchớ ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá téng hảư tô man, té sống phốc hảư. ꞌDệt bảng ꞌnặm téng ók tốc ték cắp pay, khói khảu khói nhứa ꞌlạ cắp pay hảư tô man. Phốc sổ khủm hảư kin. Dú ꞌmứ khủm 3 bươn. Khủm 3 bươn ꞌnọ, ꞌcọ báu ꞌngai, hua nhung nả lương ꞌnị lo. ꞌNhắng au ꞌmá. Khay lo. ꞌMứng au, ꞌmứng chaư cỏng píp pặp, hua nhả cá ꞌnọ, cu ꞌnớ hua ꞌnón ꞌnặn ꞌnớ, cỏng píp pặp ꞌnớ, ꞌsịn báu ꞌme lả. À, hảư ꞌmắn ꞌmá páu đé, ꞌme ꞌnị lo, lom lo, lom lo, lom lo, ꞌí, ꞌnhé, cá, thứ tô đinh, tô hang, tô quảng, tô ꞌnị, tô ꞌnáo, tô khuôn, ꞌnặm ta, tô tang, khăng bả Thạch Seng ꞌnị hên. Khay su, ô, khói khủm ꞌchớ ꞌlạ, cu sau ꞌcốn cỏng, ꞌcốn cỏng pí, ôi, té, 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 té lo, Thạch Seng ơi ꞌsịn. Hú lo, ꞌmá ꞌlống hăn chuôn đin pay. ꞋLẹo cái thươn hăn khía, tô ôn hăn bóng hú quát pay, tô đinh tô cả hàng hăn ꞌnhuôm pay ꞌmạy hăn đông. Lo ꞌmế. ꞋLẹo tô ꞌmén ꞌcăm ꞌcọ hăn quát. ꞌSịn lo, khay cỏng pí điêu. Hảư ải tô ôn ꞌnhá ꞌsiệt tô đinh, hảư ải tô đinh ꞌsiệt tô cả hàng, ải tô cả hàng ꞌsiệt cái thươn. Hảư cu sỉm pay lả ꞌpúi, phủ chính ꞌnị chính au ꞌlớ. Hảư cu ꞌchí ꞌmá páu, su cón páu hôn phăng ꞌnớ, ꞌnặm sai ꞌnị ꞌmá ꞌhôi đin pí ꞌnị, ꞌmá tốc sa ꞌpo cái đường cái đen, hảư lương đen ꞌnị đé, cái đường đin pí, bả Thạch Seng ꞌnị ꞌhôi ꞌnị, sỉm ꞌpứ pay lả ꞌpú. Tô ôn nả chắp pay, ꞌmứng ꞌmá ꞌnạ tô ôn ꞌnặn ꞌnạ. Tô ꞌmú ꞌlống ꞌnạ chắp, tô ꞌmú ꞌlống vuông ꞌlống to lơm pắp. Cái slot ꞌneng ꞌmắn ꞌnhắng húp đin pí. ꞌMắn ꞌnhắng hên ꞌneng đường tô ꞌmú ꞌlống ꞌnặn ꞌnạ. Tô ꞌmén ꞌcăm. ꞌNặn, tô ꞌnặn, tô ôn ꞌnhắng đảy. Tô ôn ꞌnhắng đảy, ꞌmắn ꞌnạ. Tô ôn ꞌnhắng đảy. Tô ôn ꞌmá tơm lăng tô ꞌmú ꞌlống, tô ôn ꞌnhắng đảy. ꞌSịn ꞌnọ, tô ôn ꞌnhắng ꞌmá páu, tô ôn ꞌnọ chắp đảy ꞌmá páu. ꞌMắn ꞌmá páu ꞌlớ. Tô ꞌmén ꞌcăm ꞌnhắng bin dú ꞌcứ pai ꞌmạy ꞌmá tốp kẻm tô ôn, tốp phơng pháy ꞌsại, tốp phơng pháy khoa ꞌlạ, tốp pay tô ôn ꞌnhắng hê kẻm pí dú ꞌnị ꞌnị, được khiêu đông tơ dú ꞌmắn ôm mết ꞌnớ, tôm đin pí ꞌnớ ꞌmắn ꞌnạ. Ô, tô ꞌmén ꞌcăm ꞌnhắng au pay páu báp, ngoeng, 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 ai kin đen ꞌchí ꞌlẹo. Ăn pí bả Thạch Seng ꞌnị, kéng tô ꞌmén ngoang pêng ꞌnưng lông, khoeng, khoeng, khoeng ꞌnặn ꞌnạ. Pí bả Thạch Seng ꞌmá thôi ꞌmắn ꞌnị. Khay lo, au ꞌmá ói khói khủm. ꞌMắn ꞌnhắng san lủng san sơng. Piến ꞌmắn ꞌlẹ. Khay lo, ꞌme ꞌhứ ꞌnị ꞌmá cưới au hảư ꞌme, ꞌme ꞌmía ꞌmắn ꞌtếng ꞌmướng đính tướng đính thùng ꞌnạ. Au ꞌmá 90 tô ꞌngúa, au ꞌmá 90 tô ꞌquái khả mết. Ai ꞌtáng ꞌnị kin. ꞌMá têm sươn têm bản têm ꞌmướng ꞌchí lo. ꞌMắn ꞌnhắng san lủng san sơng ꞌmá thôi. ꞌNhắng au ꞌmá ꞌlội khảu é, ꞌlội cáy é ꞌchí. Ơm pả, ơm pả, ôi, au lủng, báu lủng, báu 30, báu biêt, báu 300, ꞌchoi ꞌchí ꞌmắn ꞌnị. Ôi, ꞌnị bả lai ꞌchí. ꞌMẹ ꞌmía ꞌmắn ꞌhụ khăng bả, ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmá san, ꞌchí ꞌnọ ꞌmắn ꞌhụ lai, ꞌhụ ta ꞌtan, ꞌhụ ꞌtan, san tô ꞌnặn pên dú. ꞌMía ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmá tắc ꞌnặm ꞌnhắng nóng chăng bả sa, ꞌmá thôi ꞌnhắng hê bả sa ꞌtẹ ꞌnị. Kha ꞌmía, phua ꞌmắn hê báu chắng ꞌme ꞌmía ꞌmắn ꞌcăm ꞌnưng ꞌcọ đe, kha phua ꞌmắn ꞌhụ. ꞌMía ꞌmắn ꞌnhắng ꞌlô, ꞌchí báu ꞌhứ dản ꞌmía ꞌmắn pay pá lai báu tô ꞌtẹ bản ꞌtẹ ꞌmướng ꞌmá khả ꞌmắn ꞌchớ, ꞌmắn ꞌchí pay ꞌhê ꞌlọn. ꞌSịn lom, hê ꞌmía ꞌmắn ꞌnhắng tắc ꞌnặm têm. ꞌMăng ꞌnặm póng pay a, hốc bảng, pên 12 bảng. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌnặn tao lếch ꞌmắn ꞌtáng ꞌhướn, kha cỏng pên ꞌmứ ꞌcắm ꞌmắn ꞌnớ, ꞌmắn phá. ꞌMẹ lai phá, hảư bả Thạch Seng ꞌnị đé, ꞌmắn ꞌtứ, ꞌmắn thót bắt sá phốc ꞌmăng ꞌnặm póng. ꞌMẹ ꞌmắn ꞌmá khảu ꞌnặm khun khốt ꞌcọ ꞌmá, ê nhai ꞌnạ. Hák sai ꞌcọ ꞌmá ꞌhiêu, ꞌsịn ꞌnọ ꞌchí ꞌmắn ꞌchí kin ꞌlẹo. Hót ꞌtuôn ꞌnưng ꞌmắn ꞌmá kin khảu kin ꞌnặm, ꞌsướng ngắm hót phua ꞌmắn ꞌnớ. ꞌMứng ꞌmắn ꞌnị, hót pên ngỏi dú ꞌchí ꞌnọ, ꞌmứng ꞌmắn nả lương, ꞌmá tô ꞌtuôn ꞌnưng ꞌmá kin khảu ꞌcọ nả lương, ꞌnhắng tô bả phủ ꞌnhính ꞌnặn ꞌmá. Đảy 3 bươn ꞌcọ báu ꞌchí ꞌcọ hák, pên hám pên đường pay ꞌchí ꞌnặn phủ ꞌnhính ꞌnị ꞌnạ bả. ꞌMắn ꞌchá sáo ꞌchí đảy báu ꞌchí ꞌcốn ꞌchạu ꞌmắn ꞌngiêm ꞌnớ ꞌmắn ꞌnạ. Ai ên ꞌnọ sáng ꞌnị pay ꞌchí đé, báu ꞌchí chếp ꞌcọ ꞌnặm cá, ꞌchí ꞌchá ꞌcọ ꞌnặm có, ꞌchí pá khó, ꞌchí pá tai, ꞌchí ꞌnị pay ꞌdệt ꞌnớ, sú phua ꞌchí ꞌnị, khay sa báu sú ꞌlô ꞌcốn khay ꞌnạ. ꞌChí ꞌlom ꞌmắn ꞌnị. ꞌChí ꞌlom ꞌnhắng ngắm, ꞌmá ꞌhứ chắng ꞌmá ꞌlọ. ꞌCắm ꞌmá ꞌmắn ꞌnhắng au lông au sơng ꞌmá ꞌnặm ꞌmắn ꞌnạ. ꞌMen ꞌnhắng ꞌmá, ꞌmá ꞌmướng ꞌnọ, ú, lung cỏng pên ꞌmứ ꞌcắm. Bả phua cu điêu ꞌngớn dú ꞌhua ꞌtan ꞌnhắng ꞌto, bả phua cu thôi báu ꞌmí, lung bả sa, phát ꞌhụ ꞌmưa. ꞌHụ phua ꞌmắn ꞌmá ꞌchớ lai ꞌló, ꞌmá tức. Sép khảu so bả phua ꞌmá ới ꞌló, ꞌnghín sép khảu ꞌló, ꞌhụ phua ꞌmắn ꞌmá ꞌchớ lai ꞌnạ. ꞌHụ đính tướng đính thùng, điêu é ꞌquá đí ꞌnhíu ꞌmắn, sót ꞌnhíu ꞌmắn, sép pham hăm tong ꞌmá pon ꞌló ꞌmướng ꞌmắn ꞌnị, bả ꞌmướng khả ꞌmá ꞌngôm sương ꞌnọ, chắng sép khảu ꞌnhính ꞌmắn ꞌnị. ꞌHụ phua ꞌmắn ꞌmá ꞌló ꞌcắm ꞌhứ, au lông au sơng ꞌmá ꞌló ꞌmắn ꞌnị, phủ ꞌcọ ꞌchoi, phủ ꞌcọ báu ꞌchoi ꞌlẹo, ꞌmí ꞌmắn ꞌhứ. ꞌHứng dú ꞌcọ ꞌhướn ꞌnị ꞌlum pay ꞌcọ ꞌtáng luông ꞌnọ. Ui, ꞌmứng ꞌchí khai ꞌtoi ꞌlới luông ꞌới ꞌna. Khay ꞌlẹo ꞌnọng ꞌchí ꞌva ꞌlống ꞌnị, ꞌlới ꞌva sương ꞌnị ꞌna ꞌsịn. ꞌNọng ꞌchí pay ꞌhướn phua, khay ꞌva ꞌlống ꞌnị ꞌva 30, ꞌva Biên ꞌva 300. ꞌHứng ꞌchí ꞌva ꞌtọn ꞌnị ꞌva ꞌlống ꞌnị ꞌva 30, ꞌva 15 thôi, ꞌva Biên ꞌva 300, ꞌhứng ꞌchí ꞌva ꞌhọi ha thôi. Dáng hả ꞌnọng ꞌnị, ꞌnọng ꞌchí pay ꞌhướn ꞌlú ꞌhướn phua ꞌna ꞌsịn, ꞌnọng ꞌchí ꞌmết, ꞌchí pay ꞌhướn ꞌlú ꞌhướn phua ꞌna. Hóp au 10 ꞌva ꞌlống, hóp au 10 ꞌva Biên ăn ꞌmắn. Au ꞌchoi ꞌmắn ꞌna, khảu ꞌhụ phua ꞌmắn ꞌnưng ꞌmắn ꞌnị. ꞌLẹo ꞌpứng ăn ꞌmá ꞌcọ ꞌnhắng ꞌsứa đếc ꞌnọi ꞌmá, ꞌmá ꞌcốn au cáy hảư, au khảu hảư, ꞌmắn ꞌcốn au ꞌngớn hảư. ꞌMắn ꞌnhắng pay ꞌnăng dú cốc lai ꞌchá ꞌnặn ꞌmắn ꞌnị. ꞌLẹo ăn ꞌmắn ꞌnhắng thả ăn ꞌnặn pay ꞌtọn pay kin ꞌleng, khảu kin ꞌleng sau. Au ꞌlụk ꞌcốn ꞌmá ꞌchá ꞌdệt ꞌnưng ăn au ꞌlụk hin điêu, ꞌva ꞌlạ au ꞌlụk hin điêu, au kin, hảư ꞌva sa kin hin điêu ꞌmắn ꞌnọ. ꞌMắn hó pay ꞌlụk hin điêu, ꞌmắn chắp ꞌchương lai ꞌnị, ꞌmắn chứ pay ꞌlụk. Hó ꞌdệt ꞌvạy ꞌcọ ꞌnặm ta tốc ꞌló, ꞌlụk hin điêu ꞌva. ꞌLẹo ꞌva thứ song ꞌmắn ꞌmá ăn ꞌnhá ping hin điêu hảư. Ăn ꞌnhá hảư kin, au sỉm điêu ꞌlới, sỉm hin điêu ꞌmắn chếp ꞌnọi pha ꞌcọ ꞌlới. ꞌNặm ta tốc ꞌló ꞌmắn ꞌnị, ꞌmắn chếp ꞌnị, ꞌlẹo ꞌva ꞌlẹo sa ai ꞌlam ꞌna, au sa. ꞌLẹo kén au đaư siêu sỉm ꞌmá, kén đaư siêu ꞌnị, ăn đaư ꞌmắn ꞌcọ hó pay mết. Phua au ꞌnhính, ꞌlẹo au khảu hin điêu, au kin ꞌva sa. ꞌSịn ꞌnớ, au khảu kin, ꞌnhá ꞌmá ꞌcốn ꞌnớ, au ꞌnặm keng au kin. ꞌLẹo ꞌnhét thu hảư sỉm, buông sỉm hó pay mết, pay ꞌmắn chứ ꞌna pay mết, ꞌtứng ꞌcốn báu phaư ꞌdệt ꞌsướng ꞌsứ ꞌlẹo, phủ pên ꞌsướng ꞌsứ ꞌlẹo ꞌna. ꞌMắn hó pay mết. Cá ꞌlống cá sương ăn, ꞌlẹo ꞌnhắng ꞌsứa ꞌtoi ꞌlẹo ꞌpứng khảu cáy ăn ꞌmá ꞌmắn ꞌnhắng au pay, pay ꞌsuôn pay bón ứn mết mết, pay sang ꞌcọ sang hua ắp uống sia. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌmá khắp dú lăng ꞌhướn ꞌkém ăn ꞌmẹ ꞌmía ꞌmắn ꞌnặn. ꞌHướn ꞌmẹ ꞌmía ꞌmắn, ꞌmí ꞌmự sửa lăng đinh đinh tường ꞌchí pên ꞌpông sia ꞌva ꞌnọi tiếu ꞌtoi ꞌtáng tin thôi ꞌna ꞌpéng ꞌna. Ui, lản ꞌchái dú ꞌcọ ꞌla ꞌmá ꞌchí ꞌmá khắp ꞌmuôn ꞌchá ꞌcọ ꞌna. Ô, lản ꞌchái pay bộ đội ꞌtẹ căn dú ꞌcọ ꞌna san. Kén căn, ê, lản ꞌmá kin ꞌleng, lản ꞌmá kin ꞌleng, lả ꞌmắn ꞌmá ꞌlẹo. Kin ꞌmáu ꞌva ꞌchạư khỏi kin ꞌleng, ꞌchạư khỏi khắp ꞌló. Ăn ꞌvạy khỏi, khỏi kin ꞌleng, khỏi khắp ꞌcọ ꞌnị, khỏi ăn ꞌcọ ꞌnị, lả ꞌmắn ꞌmá khắp. ꞌNhá ꞌmáu, ꞌcú báu ꞌhế khắp, ꞌcú ꞌchí kin khảu ꞌcọ, kin khảu ím, ꞌcọ khỏi ꞌlen đít. Pay ꞌnón dú. ꞌNón dú ꞌlẹo ꞌhung ꞌmá ꞌlẹo, ꞌpứng ꞌnị sau au ꞌmía ꞌmắn pay ꞌlẹo ꞌlá, ꞌmắn ꞌchí tứn công điêu ꞌlẹo ꞌlá, ꞌmắn ꞌmá ꞌnón dú ꞌcứ lom ꞌchương ăn. ꞌVa ên ꞌva Thạch Seng ꞌnị ꞌna. ꞌNón dú ꞌcứ lom ꞌchương pản ꞌlới dú, cá ꞌlống ăn ꞌsứa ꞌnọi ꞌnưng, pay Biên ꞌmắn ꞌcọ ꞌsứa ꞌnọi ꞌnưng, ꞌpứng công cáy ꞌlẹo khảu, sau khảu cá ꞌmắn dú hẳn. Pản pay ꞌnưng cang ꞌtáng ꞌnớ ꞌmo ꞌmắn ꞌcọ ꞌnón dú. ꞌVa ꞌmẹ Đính Thống ꞌnọ, ꞌva ꞌchạư ꞌcú pay ꞌtoi ꞌmứng, ꞌmá ꞌcú khắm tô ꞌma ꞌna, ꞌlẹo ꞌmứng khí ꞌtáng lăng, ꞌcú ꞌchí khắm ꞌpá ꞌmá, ꞌcú ꞌnhắng ꞌchí pay. ꞌMẹ ꞌcọ lắc ꞌmá, ꞌmẹ ꞌmía ꞌmắn ꞌna, ꞌmắn ꞌna ꞌva hảư ꞌva ꞌi, khí tô ꞌma, tô ꞌma ꞌchua chắc khốp ꞌchí đít đảy sam pom pu. Khóa ꞌmẹ ꞌló, ꞌva ꞌmứng ꞌcọ thể ꞌmứng dú ꞌtáng lăng ꞌcú ꞌchí hảư pay lai lai ꞌna, ꞌmứng khắm ꞌpá ꞌmá ꞌí. ꞌMắn khắm ꞌpá ꞌmá ꞌmẹ ꞌna ꞌva, ui, đính thướng ꞌnớ. Dú ꞌtáng lăng ꞌhứ ꞌcọ ꞌcón, khắm cúp chếp, chúp kẻm, chúp cang, pay ꞌlóng ꞌmắn ꞌna ꞌcốn, ꞌcọ tăng ꞌna bẻn ꞌdoi, ꞌlống ꞌnọ suông ꞌmắn môn ꞌnị ꞌló ꞌmắn ꞌnị. ꞌMá ꞌna ꞌmuôn ꞌmứ tốc ꞌmứ ꞌphứ phả pay ꞌló ꞌmắn ꞌnị. ꞌNhắng pay plốc, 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 thớc ꞌmá luông ꞌnưng ꞌchọ ꞌhọt Cảu Yên ꞌnhứa ꞌlế, ꞌmứng ꞌmá ꞌna. ꞌNhá ꞌmá sụk ꞌmưa, ꞌmá sụk ꞌsứ ꞌcứ lom ꞌchương ăn ꞌva sa, ôi, ꞌva sa ꞌcọ ꞌnị ꞌna. Hả, ꞌnón cang ꞌtáng ăn. ꞌNị, chắc khốp ꞌmắn pay. ꞌVa chắc ꞌmía ꞌna, ꞌcọ ꞌhụ ꞌnhăm pay thôi ꞌnọ. Tô ꞌma ꞌnhắng, ꞌnhắng, ꞌnhắng pay ké ꞌmắn. ꞌMắn ꞌhụ phủ ꞌcốn dú hẳn ꞌmắn ꞌchí dám. Pay ꞌdặng ꞌtố tô ꞌma ꞌna. ꞌDặng dú thôi. ꞌDặng ꞌpăm dú. ꞌVa sa. Phát tấn bươn tôm lọc lệnh. ꞌHụ ꞌcọ báu, té ꞌmưa ăn ꞌháu. Pay khởi ꞌmía sui sui ꞌcọ sáu khum. ꞌCọ ꞌhét song ꞌnọi ꞌcốn, sau son tón pắp ta chắc căn ꞌcọ báu lợp thôi ꞌna. Khay ꞌcọ dú khum đi 3 bươn, sú ꞌmá cướp au ꞌmẹ ꞌmía ꞌcọ. Chong bỏng ꞌcọ ꞌnị ăn ꞌnẹ, ăn ꞌsứ hin điêu ꞌcọ săng ăn chứ đé đo, phải ꞌsướng ꞌsứ ꞌnặn ꞌnớ. ꞌCọ ꞌchí ꞌchạ thủ. Điêu ꞌmứng ꞌló tai cắp ꞌcọ ꞌmự ꞌnị ꞌna. Khát mịt. Láp ꞌto pay song dú nẳng iêu ꞌmắn. ꞌChua nhé, au ꞌchí thôi ꞌva Đính Tướng có tốc. Tép. Tao điêu. ꞌMẹ ꞌmía ꞌmắn ăn hưng điêu ꞌcứ tô ꞌma ăn. Bơ hưng ꞌmá só hăng ꞌva Thạch Seng ꞌmắn ủm ꞌnhớ song ngà khé. Táng tỏn côn ꞌmẹ ꞌmía ꞌmá vát. Só chứng in đâu quay kén hàm ꞌmắn phủ chao cô ꞌcọ ꞌsứ ꞌnị ꞌnưng ꞌmắn ꞌnị. Chếp ꞌnưng ꞌmắn ꞌnị. Hưng. Hảư chắc căn ꞌchớ ꞌnọng ꞌmắn ꞌnị. Đọc ꞌcốn ꞌpứng ai ꞌlam cắp ꞌlới đi ꞌna ꞌcọ ꞌnị, báu phải hin điêu ꞌcọ. ꞌCọ ꞌchí hin điêu ꞌchạ thủ, ꞌcọ chứ đa ꞌcốn đa báu hin điêu ꞌcọ, ꞌcọ ꞌchí báu hin điêu ꞌcọ ꞌlới. Ê, ꞌmứng ꞌcọ ꞌnị, ꞌmứng ꞌchọ ꞌlụk hin điêu ꞌcọ, ta săng ꞌlụk hảư ꞌvạy ꞌmắn hin điêu hảư ꞌchạ thủ bón cáu. Ê, ꞌmứng au ꞌnhá ping ꞌva ꞌnị ꞌna, au ꞌnhá ping hin điêu hảư. Ê, ꞌmứng au chén lảu sa ꞌcọ kin ꞌcọ ꞌnị, chén lảu siêu. Au chén lảu ꞌmắn hảư ꞌvạy đé. Phắt. Phắt ꞌchương bón ꞌmắn hin điêu ꞌmắn. Ê, ꞌmứng au sa ꞌmá hin điêu hảư ꞌcọ kin. Kẻ ꞌna kép ꞌna, ꞌcọ phắt. Ê, ꞌva ꞌnhá ping ꞌna. ꞌNhá ping hảư ꞌcọ kin hin điêu, phắt, ꞌmắn ꞌcọ hảư phắt, ꞌnhá ꞌchạ thủ. Ê, ꞌva au láp ꞌcọ kin. Phắt, chúc lạp, phắt, ꞌí au khảu ꞌnưng ꞌme ꞌnớ, au khảu ꞌnưng ꞌmá ꞌcọ kin. Khảu ꞌnưng phắt, ꞌlẹo ꞌme ăn, ꞌí au thú au vuông ꞌnặm keng ꞌmá. Báu phải ꞌchư ꞌmắn ꞌchạ thu mết ꞌchư ꞌnị ꞌnị. Thôi ꞌcốn lai báu ꞌdệt ꞌcọ ꞌchư ꞌnạ ꞌcọ ꞌcứn pay, ꞌtáng ꞌnị tai ꞌnái khả ꞌcọ. ꞌPứng tô ꞌnị tô ꞌnặn ꞌnị ꞌnớ, tô ꞌngúa tô ꞌquái ꞌcọ 90 tô, khả tô ꞌnhính pay ꞌhướn phua ꞌnớ. ꞌMá khả 90 tô, bớn khả ꞌlẹo 90 tô, ta ꞌhướn ꞌnái, khả tô ꞌnhính pay ꞌhướn phua, ꞌcứn pay mết, ꞌmá báu ꞌcứn ꞌcọ khả ꞌnị. Khẳng ꞌva Đính Thông ꞌmắn ꞌpưa ꞌmưa đảy thóng ꞌtáng thôi, ꞌsướng ꞌnị ꞌmá ꞌhọt ꞌcứ tắt bài thôi. ꞌMắn ꞌhụ ꞌva Đính Tướng ꞌnị tai ꞌcọ ꞌlưm ꞌchương điêu, khả báu ꞌmí ꞌcốn ꞌmá ꞌvạu, báu ꞌhế ꞌmí điện thoại khé ꞌcắm ꞌnưng. ꞌMắn khiêu ꞌhụ ꞌtiếu điêu ꞌva ꞌnớ. ꞌTiếu bắt sia. ꞌMắn ꞌtiếu bắt, ꞌmắn ꞌcốn ꞌphạ đé ꞌnớ, a lắc. ꞌMắn ꞌnọng ꞌchái ꞌpưa ꞌhụ ꞌcọ ꞌva ꞌnặn ꞌmắn ꞌnớ. Báu ꞌmí ꞌcốn ꞌvạu ꞌtiếu ꞌlẹo ꞌpứng cai ꞌnớ. ꞌMắn ꞌhịn điêu ꞌphạy ꞌchạ thu, ꞌcứn pay ꞌhứ ꞌcọ. ꞌCọ báu ꞌdệt săng ꞌhứ ꞌcọ ꞌlạ ꞌsịn ꞌnớ. ꞌSịn ꞌlóm, bài ꞌcọ khỏi. ꞌSịn ꞌlạ đảy ꞌsướng ꞌhế ꞌmá ꞌcứn ꞌsịn đảy. Ú, ꞌcứn ꞌtơ săng. Khay ꞌlạ ꞌva Thẹk Seng ăn ꞌcứn ꞌmá ꞌhướn ꞌmá thôi. ꞌCọ ꞌnị khẳng ꞌva sả, ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Khẳng ꞌva Thẹk Seng ꞌnớ ꞌnớ. Khay ꞌmắn khả ꞌva Đính Tướng tai ꞌlẹo. Khay ꞌnạ. Khay báu ꞌcứn pay, báu ꞌcứn ꞌnớ, ꞌpứng ꞌnị ꞌchí khả ꞌchí mết. Khay khỏi ꞌmá ꞌcứn hảư ta ꞌnái, ꞌsịn cáo ꞌlẹo ꞌquá, ꞌsịn ta ꞌnái, té ꞌnớ, ꞌsịn té bản ꞌcọ bát. Té bản ꞌcọ báu ngờ, ꞌsịn ꞌcốn ꞌmá, ꞌmắn báu tai. ꞌCứn ꞌcọ ꞌcứn ꞌnị, bản báu ꞌhế tai ꞌnớ. ꞌCứn ꞌmá au ꞌme ꞌmía ăn. Sau pay ꞌtáng ꞌmướng sau. ꞌVa khả khẳng ꞌva Thẹk Seng. ꞌTáng ꞌmướng Pô Ngô ꞌpưa ꞌchư ꞌmắn ꞌnọi ꞌnớ, phăng ꞌchạ hăng lủm ꞌmá ꞌlẹo ăn tảu ꞌtáng ꞌlạ khẳng đin ꞌlướng lủm pay, phăng ꞌchạ hăng đin lốm pay lốm pay ꞌtáng ꞌnị khít khửn khít khửn sung khửn ꞌnớ. ꞌMá ꞌlẹo khẳng ꞌva Thẹk Seng ꞌnị ꞌnớ. ꞌMắn ꞌmí sí bản lính, ꞌme ꞌva ꞌmắn tắp pay sam bản ꞌpắn ꞌcốn. Tắp tai mết sam bản ꞌpắn ꞌcốn ꞌnặn ꞌnớ, sí bản ꞌnớ. Sí bản ꞌcọ tai, sí bản lính ꞌmắn ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌtáng ꞌmướng Pô Ngô ꞌnhắng ꞌmá kêng ꞌnớ. ꞌNéo cáu ꞌnớ, khảu ꞌmắn ꞌmuối ꞌme ꞌva tắp pay sam bản ꞌpắn ꞌcốn ꞌnặn ꞌnhắng ꞌcứn ꞌmắn ꞌnớ. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌnhó phủn chim. ꞌCốn điêu ꞌmắn ꞌnhó phủn chim. Ai khăn ꞌcốn ꞌcọ ꞌmướng ꞌphạ ꞌnặn au ꞌme ꞌmí láp ꞌmắn. Khát. ꞌChí ꞌtáng cốc tai ꞌmớn hả. ꞌChí ꞌtáng ꞌnạ tai ꞌmớn síp ꞌmớn ꞌsáo, ꞌnhắng tai mết tao điêu ꞌchí song ꞌtưa ꞌnớ. Au ꞌlống mết ꞌtáng ꞌmướng Pô Ngô ꞌnớ. Tai mết ꞌchu ꞌcốn ꞌchịn ꞌlạ, ꞌmướng ꞌmắn ꞌnị, báu ꞌdệt, cuối cùng ꞌmắn đảy sam ꞌme ꞌmía. Bài ꞌnặn, té ꞌva song, ꞌmắn au mết ꞌtọ thu ꞌhội ꞌmá mết. Sam ꞌme ꞌmía ꞌnị pên ꞌmía ꞌmắn mết ꞌchịn ꞌnặn ꞌmắn ꞌnớ. ꞌMắn sí báu ꞌlón ꞌcốn ꞌnặn ꞌnớ. Sua ꞌmắn ꞌnớ. Khay ꞌtọn mết. Mết ꞌtọ ꞌlạ. Tốc lăng ꞌmắn ꞌnhắng ꞌchí khỏi tô pay máư. ꞌVa ꞌnhắng ꞌva Đính Tướng, Đính Thông. Thẹk Seng, Đính Tướng Thông. Truyền thuyết.